Kau kei na ka les nau ka la kei hau tau e. Nole kawonu tin sti ti wa ka nai. Wai tsa tem ni ha ni nau kau tsa nole hung du li. Mau ne yong sti kawonu. Sagwu ka lu. Adawoa. Adawosgv. A ni si sagwu ka yu lu adawosdi. Ai sa ho. Lu sta ti sa ho. Nau ha ngai. Taline kawonu hang ka lu. Ai skwa ku du li. Ale nau tsoine nau. Ai la skwa ka thalat. Ale nau tau na ka li kawonu. Nvgi ka na ka li sau hang ka lu. Nau hang ka ka yi tau ni lu sa. Nvgi ka ni ya kawonu. A ni sau his nau. Sudaline ka li. Ka sa ta wao ama. Ni tlong ke nau. Wai sa tem ni ki, tem ni nau kau sa. Nole sau ku ta ki wai ka ha te. Nau ai. Sau ku ka yu, ka la ha ai tu wai nau sa. Hang ka ka nau ha lai tau. Hisgi. Ai sa ku ta ki wai ka ha te. Nvgi ka nau ha tau. A ki tsi nau sa ku du li. Ha ki ya he. Nole te ka isi. Nau tsa wai ka kawonu. Nau hadawo ka tsa te ka lai nau ka tsa hadawo. Tsa ma sta te me ya. Ai pis ku ta hi ta yi wai ka te. Nau ai. Tha la ha nau ha ne lu. Nau na sa lai tau. Tau si ku te chkwi si wak sa, nau adawosdi. Ha ki yau si ha te. Ki tsi lai ku yi. Ka ki ta ne tau le ha te. Wa, nau ai. Nau sagwu kawonu. He tau hadawo kam ama. Nole yau. He ya tau na adawosgv. Nole pos ke tau. Ti ska e ke tau hua pos. Nau ke si ha ta ha e. Nau ka ne ke. Ha nai le ka. Sa ka ka ke he kawonu. Sudali ka ke ha. Nau ha han. A mak ai wai ka nai. Nau kawonu, ski sti te u le ek sa ka wai te ka wai te ka wai e sa ka wai. Nole kawonu te ka ha le wai sti. Ni sa du sa, lau na ke i te so. Sa na te sa na i sa.